Parlamentu Nasionál liuhusi audiénsia ho líder bankada sira simu ona proposta alterasaun lei pensaun vitalísia ne'ebé sei halo uluk konsultasaun molok debate. Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay, sesta-feira ne'e, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, hafoin hala'o enkontru kortezia ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Tuir Fernanda Lay, diskusaun ba lei pensaun vitalísia ne'e importante, maibé labele haluha katak aprovasaun pensaun ne'e iha lejizlatura anteriór kedas, no karik sei iha razaun ruma atu taka hotu, tanba osan la iha, Parlamentu Nasionál la iha problema. Bem, lei protesaun investimentu ami aborda, la'ós ida-ne'e de'it, señór Prezidente temi mós kona-ba dupla tributasaun, tanba ita kan tama ba OMC, ita presiza haree took, sei iha taxa dupla tributasaun, relasoens de bem, servisu ida. Ida seluk mak protesaun do investimentu. Não só impostos, maibé asuntus seluk-seluk. Ya, ne'ebé presiza espesífiku de'it. Ne'ebé ha'u hanoin asuntu sira-ne'e ami ko'alia, maibé leis têm a ver com a iniciativa legislativa husi governu, i Parlamentu mós tenke prepara, ne'ebé ami husu para se bele leis importantes que liga ho ita-nia relasaun ho OMC, ita-nia próxima adezaun ba ASEAN, ho reforma justisa mós tenke iha para Parlamentu mós prepara, hodi tama tanba leis, sobre para o campo. Governu atuál, ho alterasaun ne'ebé halo iha lei enkuadramentu orsamentál, ne'ebé limita transferénsias entre rúbricas não mais de 20%, iha rigorozidade. Ne'ebé ha'u fiar katak governu mós iha konxiénsia katak nia tenke halo konta transparénsia. I ha'u fiar Câmara de Contas mós sei la husik. Ne'ebé ba ha'u la iha problema. Governu transparente, deputadus. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.